تٔمۍ سُنٛد اوس سُہ مَچھِ وامُن۔ تٔمۍ کٔر کٲم، أمۍ کوٚر اَتھ یِتھ پٲٹھۍ، جناب، ییٚلہِ بہٕ چھُس أمِس کَتھ کَتھ کَران، تقریٖباً چھُنہٕ یہِ 20 مِنٹَن کَتھٕے کَران۔ یہِ بَتہٕ کھٮ۪مو، بَتہٕ کھٮ۪مو، یہِ چھُنہٕ کَتھٕے کَران۔ بہرحال، واریاہ کال گوٚو، تُلۍ مےٚ یِم چیٖز ویٖز تہٕ تھٲے تُلِتھ۔ پَتہٕ ییٚلہِ پَہر گوٚو، اَدٕ ژےٚ کوٚرنَے خۄدایَن دَم، تَس سۭتۍ چھِ یار برادٔری۔ مےٚ چھِ وَنان، ہے، دَم ژےٚ کیٛاہ گوٚے؟ ژےٚ بہٕ کَتھ، دوٚپُن، بہٕ کیٛاہ کَرٕ ژےٚ سۭتۍ کَتھ؟ دوٚپُن، مےٚ دوٚپ، اگر یہِ بہٕ وٕچھ ہا، یہِ چھا اوسمُت کینٛہہ کِنہٕ نہ؟ دوٚپُن، مےٚ وٕچھ، مےٚ کَرے آزمٲیِش اَکھ، بہٕ تھاوٕ یہِ چَندَس۔ مےٚ تھوٚو چَندَس، أتھۍ سۭتۍ گوٚو مےٚ پاسٕے رٔہِتھ۔ زبان تہِ گٔے، سورُے گٔے، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میں ہوں یاسر، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت۔ سب سے پہلے درود پاک، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما۔ جی، آج ہم نکلے ہیں سوپور سے 15 کلومیٹر دور بوٹینگو۔ وہاں پر زیارت شریف ہے لس بب رحمۃ اللہ علیہ کی۔ آج انشاءاللہ وہاں پر جاتے ہیں، ان کی زیارت کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں ان کے بارے میں جاننے کی۔ تو بنے رہیے گا ویڈیو میں، ملتے ہیں آگے انشاءاللہ۔ جی، الحمدللہ، اب ہم نکلتے ہیں زیارت شریف پہ۔ بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله۔ جی، الحمدللہ، ہم پہنچ چکے ہیں زیارت شریف۔ زیارت شریف آپ سامنے دیکھ سکتے ہو۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ آج ہے میرے ساتھ جاوید بھائی، آج اسی کی وجہ سے ممکن ہوا یہاں پر آنا۔ الله أكبر۔ جی، یہ ہے زیارت شریف۔ زیارت شریف بابا لس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بوٹینگو، سوپور۔ آسے خواب لاران ڈوٹھون آجنا، کوٚت حظ گژھکھ یا مصطفیٰ، جانان چھُم در کربلا۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد۔ صلی اللہ علی وعلی آل۔ ووٚن حضرتن پھیرتھ جواب، وُنہِ نندر چھا میٲنی سہا؟ قتل الحسینی بہ کربلا، جانان چھُم در کربلا۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد۔ رٹتا مان آل رسول، ہرگز ما روزک ملول۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك وسلم۔ سرپادن کرئی قربان لولو جان وندیو۔ جانی جانان لولو سرب پادان کرچ قربان۔ جان وندیو، جانی جانان لولو، سرب پاد کرے ژے قربان لولو، جان وندیو، جانی جانان لولو۔ کدی نازنین چون عرش کھوت بالا، اتھ حض قدسی رز فیچ حق تعالی۔ کدی نازنین چون عرش کھوت بالا، اتھ حض قدسی رز فیچ حق تعالی۔ چھک ژٕ نبی کوٗت پریشان لولو، جان وندیو، جانی جانان لولو۔ چھک ژٕ نبی کوٗت پریشان لولو، جان وندیو، جانی جانان لولو۔ سرب پاد کرے ژے قربان لولو، جان وندیو، جانی جانان لولو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت، تۄہہِ کیٛاہ چھُو ناو حظ؟ مےٚ چھُ ناو بشیٖر احمد آہنگر۔ تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ چھُس بوٹینگ۔ مٲلِس اوسُم ناو عبدالجبار آہنگر۔ بٕڈِبَبَس اوسُم ناو عبدالسلام آہنگر۔ جناب۔ یُس اَسہِ یہِ ییٚتہِ فقیٖر خدا چھُ اوسمُت، لَسہٕ بَب۔ لَسہٕ بَب یَس وَنان ٲسۍ مٕتۍ چھِ، اہن حظ۔ بابا لَسہٕ صٲب۔ یہِ چھُ بُنیٲدی سوپورُک روزَن وول اوسمُت، سوپور۔ رنٛگرو منٛز۔ ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھُ وۄنۍ لۄکُٹ اوسمُت تہٕ آمُت چھُ یور بوٹینگ۔ بوٹینگ چھِ یِتھ پٲٹھۍ عام یِتھ پٲٹھۍ وَنان چھِ موتا، موتا۔ یہِ تہِ اوس اَکھ موتا اَکھ یِتھَے پٲٹھۍ پھیران اَپٲرۍ کِنۍ۔ پَتہٕ اوس اَکھ گَرا اَکھ، اوس یہِ اِہِنٛدے آسان، تِمَن اوس ناو شیخ نجیب الدیٖن۔ تِہِنٛدے گَرِ اوس یہِ روزان کَران۔ بہرحال، پَتہٕ چھُ اَکھ دۄہ گوٚمُت تہٕ أمِس چھُ اَتہِ اوسمُت کُس تام گَرا اَکھ، یہِ اوس مکانہٕ بَناوان، تٔمِس چھُ اوسمُت ناو کرم بٹ۔ کرم بٹ۔ کرم بٹ چھُ اوسمُت تَس ناو۔ تَتھ چھُ محلَس تہِ وٕنکیٚنَس تہِ وَنان محلہ کرم بٹ، جان بوٚڑ مۄہنیو اوسمُت خۄدایَن کوٚرمُت۔ پَتہٕ سُہ مکان اوسمُت بَناوان، تیٚلہِ ٲسۍ کھالان یینٛکِل۔ مکانَس کاژٕ ٲسۍ گۄڈٕنٮ۪تھ کھالان پَشَس۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ پَتہٕ ٲسۍ تَتھ یینٛکِل کھالان۔ ٹھیٖک، بِلکُل۔ أمِس چھِ ٲسمٕژ کھراو آسان کھۄرَن۔ لَسہٕ بَبَس۔ لَسہٕ بَبَس چھِ ٲسمٕژ کھراو آسان کھۄرَن۔ پَتہٕ چھِ أمۍ کٔرمٕژ کٲم، أمِس چھُ کوٚرمُت، یہِ تہِ کھوٚتمُت چھُ اور، أمِس کوٚرُکھ زیر زیر، دَپان، "سا لَس مَتیٛا، لَس مَتیٛا، تَلہٕ ژٕ کَر کٲم، ژٕ وٕچھ یَتھ گٔیا یہِ یینٛکِل ٹھیٖک۔" دَپان، یہِ کھوٚت اَکہِ کاژِ لَنٛجہِ پیٚٹھۍ، واتان واتان ووت یینٛکِلہِ پیٚٹھۍ۔ دِتِن چَکَر اَکھ زٕ اَتھ، اَمے کھراوِ پیٚٹھۍ اَتھ یینٛکِلہِ۔ یِتھَے کَنۍ کھوٚت۔ یِتھَے کَنۍ کھراو لٲگِتھ۔ پَتہٕ چھُ بیٚیہِ کاژِ پیٚٹھۍ ووٚتھمُت تہٕ ووٚت دوٚپُن، ہُہ گٔے اَصٕل۔ بہرحال گوٚو کرٛٮ۪کہٕ ناد ہیوٗ، اَتھ موٚت ہا چھُ زانُن وول۔ یہِ ہا چھُ موٚت اَصٕل، یہِ نہ چھُنہٕ ہُہ دربٕدر کینٛہہ۔ بہرحال، أتھۍ واقعس منٛز چھِ یِوان اَتہِ تہٕ اَسہِ چھِ آسان پرٛانہِ کَمتٲے۔ یہِ چھُ نالہٕ اَپٲرمہِ سایڈٕ، أسۍ چھِ نالہٕ یَپارِ بَسان، یہِ چھُ، اہن حظ، نالہٕ اَپٲرمہِ سایڈٕ اوسمُت اَکھ زٔمیٖن کھُلا اَکھ یَلہٕ۔ أمِس پرٛژھُکھ، اَتہِ چھِ ٲسمٕتۍ سٲنۍ پِتٕر ناے چھا ٲسمٕژ، کیٛاہ چھِ ٲسمٕژ، تَتھ چھِ ٲسمٕژ ناو نوٗرا، نوٗرا۔ صحیح کَتھ۔ یُس یہِ نوٗرا ٲس، نوٗر چھِ ٲسمٕژ، أمۍ چھِ کوٚرمُت، تِم چھِ کورِ واریاہ آسمَژ گِنٛدان، أمۍ چھِ أمِس کوٚرمُت آلو۔ دوٚپمَس، "وَلہٕ یوٗرۍ۔" یہِ چھِ گٔمٕژ، دوٚپمَس، "کیٛاہ لَس مَتیٛا، کیٛاہ لَس مَتیٛا؟" دوٚپمَس، "ژٕ گژھ تہٕ گَرٕ، تِمَن وَن تہٕ بہٕ تَرٕ ہا اوٗرۍ۔" یہِ ٲس لۄکٕٹ کوٗر تہٕ یا کُیٹٕکۍ، بیٚیہِ اوس اللہ تعالیٰ سُنٛد دراصل یہِ کَرُن آسان۔ أمۍ آے تہٕ ووٚنُن پنٛنِس مٲلِس، کیٛاہ چھُ اوسمُت تَس ناو؟ عقل کھار شاید اوسمُت چھُ تَس ناو۔ دوٚپمَس، "ہے بَبا، بَبا، یہِ ہا چھُ وَنان لَس موٚت بہٕ تَرٕ ہا اوٗرۍ۔" مگر اَمہِ برٛونٛٹھ چھُ کُس تام فقیٖر خۄداے اوسمُت یِوان سون، تٔمۍ چھُ ووٚنمُت یِمَن، دوٚپنَکھ، "ہے یور واتیو نفر، سُہ رٔٹۍ زیون۔" تِمَن پیوٚمُت چھُ یِہوٚے زَنَس منٛز، یہِ سون یہِ بَڑٕ بٕڈِبَب چھا اوسمُت، کیٛاہ چھُ اوسمُت، عقل کھار چھُ اوسمُت تَس ناو۔ یہِ چھُ دوریومُت تہٕ یَکدَم چھُ دوٚپمُت، "بابا، وَلہٕ حظ تَر حظ۔" یہِ چھُ توٚرمُت تہٕ بیوٗٹھمُت چھُ اَتی سانہِ مکان پَتہٕ کَنہِ۔ ٹھیٖک۔ سُہ چھُ زٔمیٖن اوسمُت اَسہِ پَنُن تَتَتھ، ٹھیٖک۔ یَتہٕ وٕنکیٚنَس اَکھ روضہٕ تَتہِ تہِ چھُ أمِس بَنٲیِتھ تہٕ بیٹھا کیُتھ یَتٕے بیٚہوان اوس۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھِ کٔرمٕژ کٲم، اَتہِ ییٚلہِ یہِ بیوٗٹھ تہٕ اَسہِ ٲسمٕژ چھِ، سُہ ٲسمٕژ چھِ مٲلِس پیٚچِنۍ، تَس اوس ناو ختِج۔ تٔمۍ سُنٛد وَنُن چھُ کہِ مےٚ چھِ أمِس کٔرمٕژ 60 ؤرین خدمت۔ لَسہٕ بَبَس۔ لَسہٕ بَبَس۔ دَپان سُہ ہسا اوس نہٕ دۄہَس آسان روزدَر، اِفطار کَریٛاکھ، تَتھ منٛز آسُن بَتہٕ اَتَتھ حٲضِر۔ راتَس ہسا اوس سُہ کھٮ۪وان خصوٗصاً تَمہِ دۄہ واریاہ زیادٕ بَتہٕ، ییٚمہِ دۄہ رُوانٛگَن تہٕ اَلہٕ آسان، یا رُوانٛگَن یا نَتہٕ اَلہٕ۔ کم سے کم ہسا اوس یہِ اَکھ دیگ بَتہٕ کھٮ۪وان راتَس۔ اَکھ دیگ بَتہٕ، یُس اَسہِ تقریٖباً 20 بٲژَن ٲس لَگان۔ یُس سُہ دیگ ٲس سُہ، اگر 20 بٲژ ٲسۍ أسۍ تَمہِ ساتہٕ، تَتھ سُہ تہِ اوس تَتھ برابر گژھان۔ سُہ تیوٗت بَتہٕ اوس یہِ کھٮ۪وان تَمہِ دۄہ کُنُے زوٚنُے۔ تٔمۍ سُنٛد وَنُن چھُ، أمۍ ہسا کوٚر راتھ کاہ آسا، دُپہر ٲس کیٛاہ تہٕ یہِ، رٲژ ہُنٛد گۄڈٕنیُک پَہر اوسا، دوٚیِم پَہر اوسا، أمۍ ہسا کوٚر مےٚ آلو کھٔجو۔ یہِ چھُ، أمۍ سُنٛد وَنُن چھُ، بہٕ ہسا ٲسٕس یکدم گژھان ہُشار، بہٕ ٲسٕس آسان بِہِتھ، بہٕ ٲسٕس نہٕ شۄنٛگان کینٛہہ۔ بہٕ ہسا ووٚتھُس، کوٚرمَس کیٛاہ حظ بَب؟ دوٚپُن، گٔژھ اَلہٕ، گٔژھ اَلہٕ۔ أمۍ ژھٲنٛڈ اَلہٕ مارچَس منٛز، سُہ کَتہِ بَنہِ ہے؟ بہرحال درٛایَس بہٕ أمِس ساتہٕ ژھانٛڈنہِ۔ دوٚپُن، قریٖب قریٖب نٮ۪صفہٕ گامَس چھَس بہٕ ژھانٛڈان راتھ کیُتھ اَلہٕ۔ دوٚپُن، بہرحال بَنے أکِس جایہِ اَلہِ کھَنجہِ ہنا اَکھ۔ دوٚپُن، یکدم لٲج مےٚ اَمے ساتہٕ یہِ پاکَس۔ دوٚپُن، کٔرٕم تیار۔ دوٚپُن، یوٚتام سحر ٹایم ووت، بانٛگ پٔرٕکھ، توٚتام کھیٚیِن بَتہٕ دیگ اَکھ۔ دوٚپُن، قریٖب قریٖب کھیٚیِن اَکھ دیگ۔ گیا پَہر تہٕ دِ بَتہٕ، گیا پَہر دِ بَتہٕ۔ بہرحال، پَتہٕ چھِ أمۍ سٕنٛز اَکھ کرامات، یِتھ پٲٹھۍ روٗد یہِ اَتھ گَرَس سۭتۍ وابستہٕ، سٲنِس گَرَس سۭتۍ۔ ٹھیٖک ٹھیٖک۔ یُس یہِ کھٔتِج ٲس، یہِ ٲس أمِس، أمۍ سُنٛد وَنُن چھُ، 60 ؤرِین چھَس نہٕ لَرِ شۄنٛجمٕژ زٕہٕنۍ راتَس۔ ٹھیٖک۔ تہٕ تہِ اوس مےٚ راتَس پٮ۪وان أمِس ہُشار روزُن۔ اَمے موٗجوٗب بَب کَرِ وۄنۍ آلو، بَب کَرِ وۄنۍ آلو۔ أمِس اوس، یُس یہِ بیٛاکھ، أمِس اوس پۄپھتُر بوے تہِ گٔیَس تہٕ درٛوے تہِ گٔیَس۔ تَس اوس ناو سلام کھار، سُہ گٔیو اَسہِ بٕڈِ بَب۔ یُس یہِ سلام کھار اوس، یہِ چھُ اوسمُت أمِس چیلَے خصوٗصی ییٚتہِ۔ ٹھیٖک۔ ہمیشہِ اوسمُت أمِس روزان سۭتۍ سۭتۍ۔ پَتہٕ چھِ گٔمٕژ کٲم، أمِس اوسمُت چھُ بیٛاکھ اَکھ، یہِ حظ نفرا اَکھ، تَس اوس ناو سُلطان نٲیِد، مگر سُہ چھُ اوسمُت گٮ۪وان أمِس۔ یہِ چھُ اوسمُت أمِسٕے سۭتۍ آسان۔ دَپان، اَکھ دۄہ ہسا گوٚو یہِ کَتھ تانۍ جایہِ، اَتہِ روٚٹ شِیو۔ یہِ چھُ تِہُنٛد وَنُن، شِیو ہسا روٚٹ۔ دَپان، ییٚلہِ ہسا أمِس کوٚرُکھ خدمت وۄدمت تہٕ بہرحال ٲخٕر کار ووٚنہَس، دوٚپہَس، وَن سا، وۄنۍ ما چھی ژےٚ کانٛہہ تَمہہ ما چھی، کینٛہہ ما چھی؟ دَپان، أمۍ دوٚپ، بہٕ کَرٕ ہا دارِ کِنۍ پنٛنِس مُرشِدَس آلو۔ تہٕ أمۍ ہسا کٔر کٲم، دوٚپہَس، یہِ کَس کَرِ آلو؟ نٮ۪صٕف راتھ چھِ گٔمٕژ، ییٚتہِ سٲرسٕے أنٛدۍ پٔکۍ سونُے راج، یہِ کَس کَرِ ییٚتہِ آلو؟ پَتہٕ کُس بَچایہِ أمِس؟ أمۍ ہسا کوٚر اَتہِ دارِ کِنۍ آلو، بَبا، بہٕ گوٚژھ سا یا مٔشتٕے مور ہسا۔ دَپان، یہِ چھُ گوٚمُت ییٚتہِ کھڑا، یہِ لَسہٕ بَب۔ أمۍ چھُ کوٚرمُت سٲنِس بٕڈِ بَب أمِسٕے چیلَس، سلام کھارَس، آلو۔ دوٚپنَس، "ہے سلامہ، سلامہ، لٔش بوٚڑ کَڑ دارِ کِنۍ، سُلطانہ مورُکھ۔" یہِ چھُ أمِس دٮ۪دِ ہُنٛد وَنُن، یہِ چھُنہٕ بہٕ پَنُن وَنان کینٛہہ، یُس زَن عینی گواہ تَمہِ ساتُک چھُ۔ یہِ چھُ وَنان، یہِ ہسا چھُ کَران، "ہے سلامہ، سلامہ، تَلہ نٮ۪بر نیر، لٔش بوٚڑ کَڑ، سُلطانہ مورُکھ۔" سُلطانہ مورُکھ۔ أمۍ کٔر کٲم تہٕ یہِ چھُ وۄتھان تہٕ یہِ چھُ دارِ کِنۍ کَڑان، لٔش ٲس تِمَن دۄہَن مٔہیا آسان۔ أمۍ تُل یَکدَمٕے، کیٛاہ تام دٔلیٖل چھِ بَبَس، أمۍ کوٚڑ دارِ کِنۍ لٔش کُن، ہُمَن ہیوٚتُن نار ہُتہِ۔ دَپان، آے ہُم لٔگۍ ہۄتھ کُن، أمۍ سٕے دارِ کِنۍ وۄٹھ۔ کرامٲتی چھُ ووتمُت یہِ کالَے أمِس نِش، کرامٲتی طور۔ نَتہٕ کَتہِ واتہِ، چاہے سُہ کیٛازِ آسہِ ہے نہٕ ہٲنز یارِ گاڑِ ما آسہٕ؟ سُہ کیٛازِ آسہِ ہے نہٕ نزدیٖک کُنہِ جایہِ؟ یہِ چھُ کرامٲتی طور ووتمُت، صُبحٲے ووتمُت بِلکُل أمِس کھۄرَن تَل۔ تہٕ یہِ چھُ أمۍ سُنٛد اَکھ اَہم کرامات۔ بیٚیہِ چھِ کانٛہہ کرامات أمۍ سٕنٛز؟ بیٚیہِ تہِ چھُ آسمٕژ کرامات، مگر تِہُنٛد چھُنہٕ پوٗرٕ پتہ کینٛہہ۔ واریاہ کَرے مےٚ کوٗشِش تَمہِ ساتہٕ تہِ، بہٕ اوسُس واریاہ لۄکُٹ، شاید آسہٕ ہا بہٕ ژوٗرمہِ پوٗنٛژمہِ تانۍ پَران۔ پَتہٕ اوسُس بہٕ أمِس بُزرٕگ ماجہِ وَنان، دٮ۪دِ وَنان، "دٮ۪دِ، ژٕ وَن تہٕ کینٛژھا، بہٕ تھاوٕ ہا یہِ لیکھِتھ۔ بہٕ تھاوٕ ہا یہِ لیکھِتھ۔" بیٛاکھ کرامات چھِ یِتھ پٲٹھۍ کہِ اَکھ دۄہ ہسا، وَنُن چھُ أمِس دٮ۪دِ ہُنٛد، بہٕ ہسا گٔیَس أمِس اِفطارَس بٲگۍ بَتہٕ ہٮ۪تھ۔ اَتہِ ہسا اوس نہٕ ژادر تَل کِہیٖنۍ، کٕہٕنۍ اوسُے نہٕ کینٛہہ۔ مگر بہٕ نہ سا ڈٔجِس نہٕ اَتَن کینٛہہ۔ بہٕ ہسا روٗدُس اَتی کھڑا۔ تانۍ سا گوٚو پَہر کھنٛڈ، یہِ ہسا گوٚو اَمہِ تَل بیٚیہِ پٲدٕ۔ پَتہٕ آیہِ صُبحَس گوٲہی۔ دوٚپ أکۍ نفرَن، مےٚ ہسا وُچھ یہِ، خۄجہِ صٲب چھِ ییٚتہِ حظ، ییٚتہِ حظ گوٚو رامپور راجپور۔ آ۔ تَتہِ چھِ اَکھ زیارتہ اَکھ، کٔمۍ تہِ ووٚن، دوٚپُکھ، "یہِ ہسا وٕچھ اَسہِ سٕہس پٮ۪ٹھ تَتہِ سَوار۔" یہِ چھُ تَمہِ ساتہٕ أمۍ سٕنٛز عینی گوٲہی یِوان کہِ صُبحَس، "ہے، اَسہِ وٕچھ یِتھ پٲٹھۍ بابہٕ صٲب تَتہِ سٕہس پٮ۪ٹھ اَمہِ ٹایمہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ چھِ گٲب آسان بہٕ چھُس اَمہِ منٛز۔" ٹھیٖک ٹھیٖک۔ تہٕ یہِ چھُ أمۍ سٕنٛز بایوڈاٹا یہِ مےٚ بوٗزمُت۔ کوتاہ ٹایم آسہِ یِمن ییٚمہِ دُنیا گوٚمُت؟ قریب یۄس اَسہِ یِہوٚے نانۍ جنتٕچ ٲس، تَمہِ حساب چھِ أسۍ کران حساب، قریباً 95 پٮ۪ٹھ 100 تام۔ 95، 100۔ 95 پٮ۪ٹھ 100 تام آسہِ۔ یہِ چھِ أسۍ پَتہٕ قیاسٕے لگاوان، کیٛازِ یُس اَسہِ زیُٹھ ہیوٗ پیٚتٕر چھُ اوسمُت، عبدالوہاب اہنگر اوس تَس ناو۔ تَس گٔے آز تقریباً، سُہ چھُ 79 منٛز ییٚمہِ دُنیا گوٚمُت۔ قریب قریب آسہِ ہے سُہ وٕنکیٚنَس 95۔ ٹھیٖک۔ 95 یا 96، یُتھُے پوٗرٕ یہِ چھُنہٕ معلوٗم کینٛہہ، مگر 90 ہیوٚر ہیوٚر آسہِ ہے۔ ٹھیٖک۔ قیاس چھِ لگاوان کہِ سُہ آسہِ ہے تقریباً 95، 96۔ ٹھیٖک۔ سُہ چھُ زامُت بابہٕ صٲب مرنہٕ پتہٕ وٕہٕرۍ۔ یہِ ٲس تٔمۍ سٕنٛز موج وَنان۔ ٹھیٖک ٹھیٖک۔ دوٚپمَس، "یہِ چھُ زامُت، وَہاب چھُ زامُت بابہٕ صٲب مرنہٕ پتہٕ وٕہٕرۍ۔" وٕہٕرۍ چھُ زامُت۔ تہٕ یہِ چھُ أمۍ سُنٛد مۄخصر۔ وٕنکیٚنَس اور لوٗکھ یِوان؟ وٕنکیٚنَس تہِ اور یِوان لوٗکھ، ییٚتِکۍ لوٗکھ تہِ، یِم زَن ییٚتِکۍ تہِ چھِ، تِم تہِ گژھان، أمۍ سُنٛد دۄہ یِوان مَناونہٕ 3مہِ ہار۔ سُہ چھُ 3مہِ ہار۔ انگریزی کیٛاہ ڈیٹ چھِ یِوان؟ ہار پَتہ کینٛہہ، سُہ کُس ہیوٗ ہار چھُ اوسمُت، مگر عام چھُ مَناوان 3 اپریل قریب قریب۔ 3 اپریل چھِ۔ 3 اپریل قریب قریب۔ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک ٹھیٖک۔ تہٕ أتی چھِ اور گام یِوان، اَتہِ تہِ بَتہٕ کھالان یور۔ اور، آ بِلکُل۔ ٹھیٖک۔ برونٛٹھ اوس، سُہ تہِ اوس وقتہ، أسۍ ٲسۍ لۄکٕٹۍ تِمن دۄہن، پتہٕ ٲسۍ تِمن دۄہن یِوان بُمبہِ پٮ۪ٹھٕے بانٛڈ۔ تِم ٲسۍ ونان، اتہِ اوس آسان بوٚڑ بارٕ جشن تِمن دۄہن۔ ٹھیٖک۔ مگر وۄنۍ تِم چیٖز چھِنہٕ وۄنۍ عام گژھان کینٛہہ تہٕ مگر یِوان ٲسۍ برونٛہہ پٮ۪ٹھ۔ أکِس دۄہ مان تہٕ ٲسۍ واریاہ اَتھٕ یِوان۔ تہٕ یُس زیارت شریف چھِ وٕنہِ اَتھ، یُس روضہٕ شریف چھِ، یہِ چھُ وٕنہِ گوٚمُت تھوڑا پرٛون پَہنَس۔ اَتھ چھا کٲم چَلان وٕنہِ نٔو؟ اَتھ درٛایے کینٛہہ نوجوان، تِم کَتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ کَران، تِم آے مےٚ نِش تہِ، دوٚپُکھ، "ہے، یِتھ پٲٹھۍ چھُ اَسہِ کَرُن تہٕ ژٕ یِکھا اَتَتھ۔" مےٚ تہِ عٲش کٔرِتھ کیٛاہ آسہِ تہٕ مےٚ ؤنِو، بہٕ تہِ دِمہٕ عٲش کٔرِتھ، پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، اَسہِ چھُ اَتھ یِتھ پٲٹھۍ۔ مگر یہِ ووٚن پرُژھ نہٕ مےٚ تِمَن کینٛہہ، یہِ کُس چھُ کَران اَتھ، ٹھیٖک، کیٛاہ چھُ، مگر اَتھ چھُ دیُتمُت نیٚبٕرۍ نیٚبٕرۍ سُہ بیڈ۔ ٹھیٖک۔ باقٕے تَتہِ پٮ۪ٹھ کیٛاہ چھُ، تٔمِس چھُنہٕ مےٚ پَتہ پوٗرٕ یقیٖنی طور کینٛہہ۔ ٹھیٖک۔ أمۍ سٕنٛدۍ تبرُکات چھِ کینٛہہ موٗجوٗد؟ أمۍ سُنٛد اوس واریاہ کینٛہہ تبرُکات اَسہِ نِش موٗجوٗد۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے اوس أمۍ سُنٛد عصاے شریٖف۔ اچھا۔ أمۍ سُنٛد اوس نُمہٕ مَس اوس أمۍ سُنٛد، أمۍ سٕنٛز ٲسۍ نُم کٔہۍ ہی ٲسۍ اَنان عقیٖدَت منٛز، پَتہٕ ٲسۍ أمِس کُنہِ ساتہٕ لاگان تہٕ یہِ اوس کَڑان۔ بیٚیہِ أمۍ سُنٛد ٲس اَسہِ کانٛگٕر، بٔڑ بارٕ کانٛگٕر، تَپان تہِ اوسمُت چھُنہٕ سُہ تَمہِ آیہِ کینٛہہ، مگر سُہ چھُ تَمہِ ساتہٕ أنۍمٕژ کٔمۍ تہِ لولہٕ وٲلۍ تہٕ مگر اوسمُت چھُ تہٕ سُہ موٗجوٗد۔ بیٚیہِ اوس أمۍ سٕنٛز کھرٛاو، بیٚیہِ اوس أمۍ سٕنٛز نٲر، ییٚمہِ سۭتۍ تَس غسل اوس آمُت دِنہٕ۔ کتریو نٲر، تَتھ اوس بڑٕ اَصٕل پٲٹھۍ، یِم زَن وٕنکیٚس ترٛاموِ نارِ چھِ آسان بَنٲیِتھ، تِم نقشہٕ کٲرۍ۔ نقشہٕ۔ ٹھیٖک۔ بِلکُل ٲس تَمی آیہِ سُہ بَنٲیِتھ۔ تہٕ یِم چیٖز، آو اَکہِ دۄہ اَکھ نفرا اَکھ، سُہ اوس سرینگرُکُے، سُہ چھُ وٕنکیٚس تہِ یِوان یور، مگر وۄنۍ چھُنہٕ خاص یِوان کینٛہہ، کیٛازِ سُہ چھُ گوٚمُت واریاہ زیادٕ صحت کِنۍ کمزور۔ سُہ چھُ واریاہ وٲنٛسہِ تہِ، بُزرگ تہِ۔ تہٕ پَتہٕ آو سُے اَکہِ دۄہ تہٕ ٲسۍ تِم چیٖز تِم سانے اَلمارِ منٛز أکِس تھٲومٕتۍ۔ پَتہٕ اوسُس لوگمُت پانَے قُلُف۔ ٹھیٖک۔ أسۍ ٲسۍ دَپان، "وَلہٕ کینٛہہ پَرواے چھُنہٕ، یہِ تہِ چھُ أمۍ سٕنٛدِ یا لٲنہِ ہُنٛد، چلو أسۍ چھِنہٕ اَتھ تَمہِ آیہِ ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ تہٕ چلو یِہوٚے کَرِ تہٕ ییٚتی چھُ، اورٕ یورٕ چھُنہٕ کینٛہہ۔" مگر چوٗنٛکہِ اَسہِ منٛز اوس نہٕ گَرِ کٕہٕنۍ، تٔمۍ چھِ تُلمٕتۍ تِم، پھٕٹرٲے نا، کُنہِ جایہِ نی نا، تہِ زانہِ واللہ اعلم بالصواب، اَسہِ چھَنہٕ پوٗرٕ پَتہ کہِ تٔمۍ کیٛاہ کوٚر وۄنۍ تِمَن۔ کانٛہہ چیٖزا چھا موٗجوٗد؟ مۄخصرن چھُ اَکھ تٔمۍ سٕنٛز ٹوپہِ اَکھ زٕ۔ اچھا ٹھیٖک۔ تِم چھِ وٕنکٮ۪س اَسہِ نِش۔ تِم ہیٚکِو تُہۍ اَسہِ ہٲیِتھ؟ بِلکُل حظ، بِلکُل۔ اچھا، یَتھ جایہِ یہِ لَسہٕ بَب اوس روزان، سُہ جاے چھُوا تۄہہِ پَتہ، سُہ کَتھ جایہِ چھِ؟ یہِ اوس سوپرٕ۔ نہ، ییٚتہِ یَتھ جایہِ یہِ بِہِتھ اوس آسان؟ یہِ چھُ اوسمُت اَسہِ، یُس اَسہِ مکان چھُ، تٔتھۍ پٔتۍ کِنۍ، تَتھ چھُ وٕنکٮ۪نَس تہِ تَتھ اَکھ بَنٲیِتھ یہِ روزٕ۔ روزٕ چھِ بَنٲیِتھ؟ بِلکُل، آ، کَمرٕ۔ اَسہِ ہیٚکِو تُہۍ ہٲیِتھ سُہ؟ آ، بِلکُل، سُہ تہِ ہٮ۪کو أسۍ۔ ٹھیٖک حظ، ٹھیٖک۔ چلو، وۄنۍ ٲخرَس پٮ۪ٹھ اَسہِ خٲطرٕ دُعا تہٕ سانٮ۪ن بوزَن والٮ۪ن خٲطرٕ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنو تۄہہِ تہِ رُت، اَسہِ تہِ کٔرِن رُت اور اللہ تعالیٰ کٔرِن تٔمۍ سٕنٛدِس مرتبَس منٛز تہِ تھزر پٲدٕ۔ بیٚیہِ اگر کٲنٛسہِ خدا نہ خاستہٕ کُنہِ قٕسمہٕ مُشکِلات آسہِ، اللہ تٔمِس تہِ کٲسِن تہٕ اَسہِ تہِ کٲسِن۔ آمیٖن۔ آمیٖن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت، تۄہہِ کیٛاہ چھُو ناو؟ عبدالخالق آہنگر۔ تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ بوٹِنٛگ۔ بوٹِنٛگ۔ آ۔ لَسہٕ بَبَس چھِو تُہۍ زانان، لَسہٕ بَب کَتِکۍ ٲسۍ؟ لَسہٕ بَب اوس سوپورُک۔ سوپورُک اوس۔ سوپورُک اوسمُت۔ اچھا، لَس بَب اوسا تُہنٛدِ آسان؟ ہاں؟ لَس بَب اوس تُہنٛدِ آسان؟ آ، سانہِ اوس آسان۔ کۭتِس کالس اوس آسان؟ سُہ اوس یوٚتامَتھ بچپن پٮ۪ٹھ لۄکُٹ اوس، تَتہِ پٮ۪ٹھ اوس سانے۔ پتہٕ چھُ ژوٚلمُت سُہ۔ کور ژوٚل؟ اوس سُہ آسان بیٚکِس گَرَس نِش۔ تِم ٲسِس کرناوان یِہوٚے لۄکٹے گُہۍ مٔزوٗرۍ وغٲرہ، یہِ لۄکُٹ اوسمُت چھُ۔ تہٕ تَتہِ آو، پتہٕ آو یور سون۔ یِمو کٔر کٲم، یِمو کٔر اَتھ خدمت، پَتہٕ بَنووُکھ أمِس کوٹھٕر تہِ تٔتی، نہ سا نہ اَپارِ کَتہِ چھِ بَسان أسۍ۔ وۄنۍ گۄڈٕنیُک مکان۔ پَتہٕ بَنووہَس کوٹھٕر۔ پَتہٕ ٲس خدمت گُزار أمِس سٲنۍ پیٚچِنۍ۔ بیٚیہِ اوس مول۔ تٔمِس کیٛاہ اوس ناو؟ سلام۔ تٔمِس اوس ناو عبدالسلام، میٲنِس مٲلِس۔ ٹھیٖک۔ تِم ٲسِس خدمت گُزار۔ ٹھیٖک۔ پیٚچِنۍ اوس ناو کھٔتِج۔ اَدٕ کیٛاہ، سُہ اوسُس کٔچھِ پٮ۪ٹھ رَننَس کَرنَس لنٛگرَس۔ کانٛہہ سٲیِل یی ہے، کینٛہہ یی ہے، سُہ اوس رَنان۔ رَنان اوس سٲیِلَن۔ سٲیِلَن وٲیِلَن آو خدمت کَران ٲسِس۔ تَتہِ چھِ اَسہِ بَنومُت تِمو کوٹھٕر، تٔتھۍ کوٹھرِ منٛز۔ سُہ چھِ بَنٲوِتھ کیٛاہ وٕنکٮ۪نَس تہِ۔ اَدٕ کیٛاہ، پَتہٕ کَران ٲس کٲم سۄ، رَنہٕ پٲکھ ٲس کَران، وغٲرٕ ٲس کَران، تہٕ اوس نِوان بہٕ تٔمِس۔ اَصلی وَنان تٔمِس ٲسۍ باب صٲب، سُہ چھُ رنٛگر کوٹ سوپورُک، رنٛگر کوٹ۔ رنٛگر کوٹ۔ پَتہٕ کٔرٕن کٲم، ژوٚل۔ کوٚت؟ بَنٛڈپوٗر ژوٚل۔ گٔے شوقَن لۄکٹے لوگ بٔرِتھ۔ تورٕ ژوٚلُکھ، پَتہٕ اوٚنُکھ تورٕ پٲرِتھ بیٚیہِ۔ تہٕ پٲرِتھ ییٚلہِ اوٚنُکھ نہ، پَتہٕ چھُ کوٚرمُت کٲم، ییٚلہِ یہِ مشہوٗر گوٚو، لَس صٲب ییٚلہِ مشہوٗر گوٚو، پَتہٕ چھُ کُس تام اوسمُت شرف بٹ، شرف بٹ۔ شرف بٹ۔ شرف بٹ۔ پَتہٕ چھُ تٔمۍ بَنومُت مکان، تیٚلہِ ٲسۍ نہ ییٚکلہٕ کھالان، آ۔ أتی چھُ مشہوٗر گوٚمُت۔ پَتہٕ کٔر کٲم أمۍ، اَتہِ کھوٚت کھرٛایہِ پٮ۪ٹھ، کھرٛایہِ پٮ۪ٹھ۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ حظ دَپان یِتھَے کٔنَن، کٲشِر پٲٹھۍ أمۍ بَغٲرۍ۔ پوٚک ییٚکلہِ پٮ۪ٹھ، کھرٛایہِ پٮ۪ٹھ۔ تھپھ کرنہٕ ورٲے۔ کھوٚت نہ اَکہِ اَتھٕ پانَس، سُہ اوس آسان پھنا پھیلٲوِتھ، سُہ اوس آسان نٮ۪تھ نوٚنُے سُہ تہِ۔ پَتہٕ ٲسۍ لاگان سُمٕے سٲنۍ، ٲسِس دِوان، تیٚلہِ ٲسۍ نہ مُنَل بَناوان، اوسُس مُنُل سۭتۍ اَدٕ کیٛاہ لوگمُت۔ پَتہٕ کھوٚتمُت چھُ ییٚتہِ۔ اَکہِ اَنٛدٕ کھوٚت، بیٚکہِ اَنٛدٕ ووت۔ کاژو دۄن پٮ۪ٹھ تہٕ بیٚیہِ ییٚکلہِ پٮ۪ٹھ۔ بَس گوٚو مشہوٗر۔ ٹھیٖک۔ یُتھُے توپ جات آسہِ، اَسہِ اوس درویشہ اَکھ یِوان، شاہ رُخ۔ سُہ تہِ چھُ مومُت، سُہ اوس یِوان یور رٮ۪تہٕ پَتہٕ رٮ۪تھ، واریاہ مومُت۔ بشیٖر صٲب۔ بَس تٔمی کٔر کٲم، تٔمۍ چھِ گۄڈٕ چیٚیَن چھٔلِتھ تٔمۍ سٕنٛدۍ بانہٕ۔ اَکھ ٲس تَشنٲر، زٕ، تہٕ بیٚیہِ اوس کیٛاہ چھِ ناو، یہِ، پیٛالہٕ۔ ییٚمیُک بانہٕ، توش کَرنُک بانہٕ، سُہ تہِ ژھُنُن۔ کھرٛاو۔ کانٛگٕر۔ کھرٛاو، آسہٕ، مَچھِ وامُن، سُہ تہِ ژھُنُن تھوٚپَن، تھوٚوُن۔ گۄڈٕ چیٚیَن چھٔلۍ چھٔلۍ، چھٔلِتھ، یِتھَے کٔنۍ ناصٲفی چھٔلنَکھ۔ پَتہٕ چھُ اَسہِ اَپارِ مکانہٕ، بَس پرٛون مکانہٕ، پَتہٕ اوس تھوٚمُت یہِ میٛانہِ بابزِ اَتھٮ۪ن۔ تٔمۍ کٔر کٲم بیٚیہِ بابتھٕرَس اَتھٮ۪ن۔ تہٕ أسۍ ٲسۍ بَسان تٔتی، بہٕ اوسُس تھاوان پَنٕنہِ اَلمارِ منٛز۔ أمۍ کٔر کٲم، بَس یہِ آو تہٕ ژھٕنہِ ییٚتنَس کۄلہِ۔ پَتہٕ لٔگۍ نہٕ اَتھِ تِم بانہٕ۔ پَتہٕ لٔگۍ نہٕ اَتھے۔ نہ، کِہیٖنۍ نہٕ۔ تۄہہِ کۭژاہ ایجا چھُو؟ تۄہہِ کۭژاہ وٲنٛسا چھُو؟ کُس؟ تۄہہِ۔ بہٕ کَتہِ چھُس بوزان چھُس؟ کَن چھِنہ بیٖٹھمٕتۍ۔ دَپان چھی، ژٕ کوتاہ وٲنٛسہِ چھُکھ؟ وٕنکیٚنَس سا؟ ہوگُن وٕچھ۔ پانَے، یہِ چھُنہ، اوس نہ کَبَر ریڈ؟ کَبَر ریڈُک چھُ مےٚ تھوڑا پَتہ، بہٕ اوسُس خبر 24، 23 أتی بہٕ اوسُس پانَے۔ تیٚلہِ کَتہِ ٲسۍ تھاوان وٲنٛس لیکھِتھ؟ 60، 90؟ 60، 90؟ 90، 90۔ تیوٗت آسیو تۄہہِ وٲنٛس۔ أسۍ چھِنہ دۄہ تہِ مَناوان تٔمۍ سُنٛد۔ 120 پٮ۪ٹھ 130 تیُتُے آسہِ تہِ، علاوٕ یا کَم آسہِ۔ دۄہ چھُو مَناوان؟ دۄہ مَناوان سٲری گام۔ مَناوان۔ گام مَناوان تَتہِ پٮ۪ٹھ۔ مَناوان، یَتھ ییٚتہِ مَناوان۔ ووٚرمُت چھُ، داغ بیل چھِ، عُرسہٕ تِمَن کَران۔ عُرسہٕ، عُرسہٕ۔ داغ بیل؟ عُرسہٕ، عُرسہٕ مَناوان۔ عُرسہٕ تٔمۍ سُنٛد دۄہ مَناوان۔ اَدٕ کیٛاہ، کٲشُر ہار وَنان چھِ، اَز چھِ کَران اپریلَس منٛز، یہِ چھِنہ آسان بارِش وارِش۔ پَتہٕ کَران دۄہ اپریلَس کَران منٛز۔ صحیح، سورُے گام۔ بِلکُل۔ اَمہِ دۄہ کَم یِوان یور؟ پنٛنہِ گامٕکۍ کھالان بَتہٕ، یَس قٕسمَت آسہِ، اَمہِ دۄہ چھِ مسافر کھالان یِم حظ، اَمہِ دۄہ چھِ کَران کٲم حظ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مسافر گَرٕ یی، کھالان کانٛہہ یی بَتہٕ نہ۔ ترٛٲمۍ۔ بَتہٕ ترٛٲمۍ چھِ سورُے کھالان۔ گام آسان بَتہٕ ترٛٲمۍ کھالان پَتہٕ۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گَرٕ حظ۔ پَتہٕ کَران کٲم، کَران مٲنۍ حظ نیاز اَکہِ قٕسمُک، فاتحہ کَران۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ اَتہِ چھِ یِوان حظ، پیٖر چھِ یِوان، مِثال علماء آسہِ کانٛہہ، تِم بیٚہوان، بَس پَران بَتہٕ فاتحہ کھالان حظ۔ تٔمِس۔ فاتحہ واتحہ، بِلکُل۔ پَران۔ پَتہٕ چاہے کانٛہہ تہِ کیٛازِ حظ آسہِ نہٕ، سورُے گام، گامُک شُر آسہِ، کھالان پَتہٕ۔ کانٛہہ آسہِ، کینٛہہ آسہِ۔ قَہوٕ کھالان۔ پَتہٕ کَران کٲم حظ، کَران نیاز اَکہِ قٕسمُک۔ ٹھیٖک۔ اَتھ چھِ کٔرمٕژ نٔو دیوار بندی وۄنۍ۔ یہِ چھُ اوترے حظ۔ تَتھ چھِ دیوار بندی کٔرمٕژ ییٚتہِ اوترٕ، آو، یہِ چھِ گٔے ریٖسنٛٹلی حظ اَتھ، اَتھ چھِ ریٖسنٛٹلی گٔے۔ یہِ کٔمۍ کٔر اَتھ؟ یہِ کٔر گورنمِنٹ یِم دیوار اَتھ چھِ بندی گورنمِنٹ۔ کٔرِتھ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ اچھا، یہِ چھِ ٲسمٕژ جاے حظ، ہاں؟ ییٚتہِ چھُ اوسمُت سُہ بیٚہوان کَران۔ اچھا، بِلکُل۔ یَتھ جایہِ۔ پَتہٕ چھُ یہِ بنوومُت تِمو۔ پَتہٕ آو شاہ بنڈار سوپرٕ، یہِ اوس واریاہ لۄکُٹ۔ اچھا۔ یہِ اوس مطلب خام سیرَن ویرَن، پَتہٕ آو شاہ بنڈار سوپرٕ، سُہ اوس یِوان یور۔ ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھُ تٔمی پَتہٕ یہِ نوٚو، یہِ نَیہِ سَرٕ بنوومُت۔ سایِٹ حظ بنوومُت نَیہِ۔ آ، پَتہٕ بنوومُت نوٚو۔ ٹھیٖک۔ زَن آسہِ ییٚتہِ کٲنٛسہِ ہمسایَس کینٛہہ مطلب، ختم کُنہِ ساتہٕ مَران چھِ کانٛہہ، پَتہٕ چھِ ختمہِ شریٖف پَران، کینٛہہ چھِ پَران، سُہ چھِ أسۍ ییٚتی پَران۔ ییٚتی چھُ پَران۔ ییٚتی، ییٚتی، آ۔ ٹھیٖک حظ۔ تَمہِ موٗجوٗب چھُ اَتھ تہِ سُہ زیادٕ پَہَن، گوٚو قرآن شریٖف پَتہٕ تھوٚومُت اَسہِ۔ اَمے لحاظ کہِ ییٚتہِ چھِ ختمِ قرآن پَران کانٛہہ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ اَدٕ کیٛاہ ییٚمِس تہِ واتناوان ثواب، تٔمۍ سٕنٛدِس مَدتَن تہِ۔ اَدٕ کیٛاہ بہٕ چھُس اکثر بیشتر کھسان تور جمعہس پٮ۪ٹھ، خصوٗصاً جمعہ دۄہ چھُس بہٕ صُبحٲے کھسان نٮ۪ماز پٔرِتھ۔ پَتہٕ چھُ تَتہِ مول تہِ موج تہِ، یُس أمۍ سُنٛد یہِ اوس، سُہ وَنان، سلام خدمت۔ سلام کھار۔ سُہ چھُ أمِس تٔتی نیٚبرٕ کَنہِ دَفن أسۍ روضَس نیٚبرٕ کَنہِ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ آ، سُہ چھُ واریاہ لۄکُٹ، تَمہِ ساتہٕ روضہٕ اوس نہٕ، اس لیے چھُ تَمہِ ساتہٕ آمُت بَنان، سُہ موٗد تَس پَتہٕ واریاہ کٲلۍ۔ ٹھیٖک۔ تقریٖباً 40 ؤرۍ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ تَوَے چھُ سُہ نٮ۪بر، نَتہٕ ما آسہِ ہے سُہ تہِ اَنٛدرٕ۔ بیٚیہِ چھُ تَس تَتہِ بۄنہٕ کَنہِ بیٛاکھ، تَس چھُ اوسمُت ناو قٲدِر صٲب، سُہ تہِ چھُ درویشی اوسمُت۔ ٹھیٖک۔ بیٛاکھ چھُ یِہوٚے سُلطان نٲیِد، ییٚمہِ سُنٛد مےٚ تۄہہِ ذِکِر ٲدۍ کوٚر، گٮ۪وَن وول۔ ٹھیٖک۔ یِم چھِ ترٛےٚ نفر أمِس بۄنمہِ سایڈٕ، کٲشِر پٲٹھۍ مٲنۍ تو تُہۍ قبلہٕ سایڈٕ نہٕ کینٛہہ، بیٚکہِ سایڈٕ۔ ٹھیٖک۔ کھوورِ پاس أمِس۔ تہٕ تِم چھِ تٔتی دفن۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ آ، یہِ روز نیٚبرٕ کَنہِ۔ اچھا، أمِس، یہِ أمۍ سٕنٛز سُہ، أمِس خدمت گاری ٲس خدیجہ، ییٚمۍ سُنٛد مےٚ ووٚن کہِ تٔمۍ ووٚن، بہٕ چھُس 60 ؤرۍیَن أمۍ سٕنٛز خدمت کٔرمٕژ۔ سُہ چھُ، تٔمِس آے تَمہِ ساتہٕ برادٔری، یِم زِٹھۍ زِٹھۍ ٲسۍ گامٕکۍ، دوٚپہَس، ہے موجی، ژٕ وَن، ژٕ کَروتھا أمۍ سٕے نِش دفن تَتی۔ ٹھیٖک۔ أمۍ دوٚپنَکھ، نہ، مےٚ ترٛٲیِو بۄنہٕ کَنہِ۔ بۄنہٕ کَنہِ۔ آ، بۄنہٕ کَنہِ بیٚکِس عام مَرگُزارَس منٛز۔ ٹھیٖک۔ تہٕ اِنشاء اللہ بہٕ واتہٕ پانَے تَس نِش۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک چھُ۔ آ، أمۍ چھُنہٕ ووٚنمُت کہِ مےٚ کٔرِو تَتٮ۪تھ دَفَن۔ مگر سُہ چھُ ٲسمٕژ مُخلِص، اَمہِ لحاظہٕ ٲس واریاہ مُخلِص سُہ ٲسمٕژ۔ سُہ، تَس تہِ اوس کانٛہہ یِوان، یوٚتام سُہ زِندٕ ٲس، کانٛہہ یِیَس ہے موجی، اَسہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ تکلیٖف چھُس، کینٛہہ چھُس۔ سُہ ٲسٕس وَنان، دَپان ٲس، نیر گژھ، خۄدا کَرِ یہِ حلِ مُشکِل۔ تَس اوس اللہ تعالیٰ حلِ مُشکِل کَران۔ کَران۔ آ، بِلکُل۔ اَتھ منٛز چھِ ٹوٗپۍ حظ یِمَن ہٕنٛز، ہاں؟ یِم چھِ ٹوپہِ تٔمۍ سٕنٛز۔ تَمہِ ساتہٕ چھِ اَنان ٲسۍ نہ مُختٔلِف لوٗکھ۔ اَہَن حظ۔ گٔے تٔمۍ سٕنٛز ٹوٗپۍ۔ تبرُکات۔ اَکھ۔ اَکھ۔ یِم آسہٕ أمی بابَن تھایمَژٕ، یَس نِش ٲسۍ نہ بِہِتھ۔ اَہَن حظ۔ أمی آسہٕ یِم پَنٕنِس اَتھَس منٛز تھایمَژٕ۔ یہِ چھا پھِرِتھ کِنہٕ؟ نہ، نہ، یہِ چھِ یِتھَے پٲٹھۍ۔ یہِ چھِ ٲسمٕژ وَندَس منٛز ٲسمٕژ لاگان۔ تَمہِ ساتُک اوسمُت چھُ یُتھُے حِسابا۔ یہِ چھِ گرمَس منٛز ٲسمٕژ، یہِ سردی منٛز لاگان یہِ ٹوٗپۍ، ہا؟ پَتہٕ ٲسۍ اَنان ٲسۍ تَتھ شوقہٕ وٲلۍ ووقہٕ وٲلۍ، یہِ گٔے اَسہِ بیٛاکھ ٹوٗپۍ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تَتھ چھِ یِتھ پٲٹھۍ۔ زٕ کھاوان۔ ٹھیٖک۔ تہٕ یہِ چھِ بیٛاکھ۔ بیٛاکھ۔ یہِ ترٛیٚیِم ٹوٗپۍ۔ چلو، ماشاء اللہ۔ اَتھ وٕچھتَس۔ ماشاء اللہ۔ وٕنکیٚنَس چھِ تۄہہِ نِش ٹوٗپۍ حظ موٗجوٗد۔ اَکہِ دۄہ حظ آو اَکھ، سُہ تہِ چھُ خۄدا دوستَے، عبدالاحد میٖر تَس ناو ییٚتیُک، ملمپَن پورہ۔ سُہ وٕنکیٚس تَس چھِ واریاہ یِوان گژھان تور۔ اَکہِ دۄہ حظ آو، بیوٗٹھُس یہِ کہِ ییٚتَس ییٚتَن۔ ییٚلہِ زَن گٲڑۍ یَتَن تَتھ ٲس باڈی بَناوٕنۍ، دوٚپُن، مےٚ ہاو تہٕ باب صٲبُن کانٛہہ چیٖزا۔ مےٚ ہسا أنۍ حظ مےٚ چیٖز کینٛہہ تہٕ ہٲیمَس۔ تٔمۍ سُنٛد اوس سُہ مَچھِ وامُن۔ تٔمۍ کٔر کٲم، أمۍ کوٚر اَتھ یِتھ پٲٹھۍ، جِناب، ییٚلہِ بہٕ چھُس أمِس کَتھ کَتھ کَران، تقریٖباً چھُنہٕ یہِ 20 مِنٹَن کَتھٕے کَران۔ یہِ بَتہ کھٮ۪مو، بَتہ کھٮ۪مو، یہِ چھُنہٕ کَتھٕے کَران۔ بہرحال، واریاہ کال گوٚو، تُلۍ مےٚ یِم چیٖز ویٖز تہٕ تھٲے تُلِتھ۔ پَتہٕ ییٚلہِ پَہَر گوٚو، مےٚ دوٚپ، اَدٕ ژےٚ کوٚرنَے خۄدایَن دَم، تَس حظ چھِ یار برادٔری۔ ہے، ژےٚ کوٚرنَے دَم، ژےٚ کیٛاہ گوٚے؟ ژےٚ وَنہٕ کَتھ، دوٚپُن، بہٕ کیٛاہ کَرٕ ژےٚ سۭتۍ کَتھ؟ دوٚپُن، مےٚ دوٚپ، اگر یہِ بہٕ وٕچھِ ہا، یہِ چھا اوسمُت کینٛہہ کِنہٕ نہ؟ دوٚپُن، مےٚ ہا وٕچھ، مےٚ کَرے آزمٲیِش اَکھ، بہٕ تھاوٕ یہِ چَندَس۔ مےٚ تھوٚو چَندَس، أتھۍ سۭتۍ گوٚو مےٚ پاسٕے رٔہِتھ۔ زبان تہِ گٔے سورُے گٔے، بہٕ کیٛاہ کَرٕ ہا ژےٚ سۭتۍ کَتھ؟ ہاے ہاے۔ یہِ چھِ موٚٹ ٹوٗپۍ ٲسمٕژ لاگاوان زیادٕ پَہَن۔ تِمن دۄہن اوسمُت چھُ یِہوٚے کسب۔ یہِ چھُ مان ژٕ اوسمُت مان ژٕ تِمن دۄہن۔ اہن حظ، بیٚیہِ چھِ تِمن دۄہن حظ ٹوٗپۍ چھِ نہ۔ واریاہ کینٛہہ۔